Kalau waang nak tahu juo, nak, iduik nangko indaklah lamo, dunia hanyo sakijok mato. Caliaklah contoh jo ibaraik. Maso lahia disonsong abang, mati dianta dek sumbayang. Antaro abang jo sumbayang, di sinan kamat dibacokan, hinggo itulah jatah umua. Bakato Muhammad Iqbal, apolah kato dek baliau, "Umur bukan ukuran masa, hidup tidak takaran zaman. Sehari singa di rimba, 1000 tahun bagi si domba." Makna manjadi singo, nak, bukan manggadang bakato dareh, bakitabullah di tangan, kandak bajanyo awak surang. Indak, nak. Bukan baitu falsafahnyo. Tapi bialah satahun jaguang, pagunokan maso nan pendek, bapacu marabuik buko, mambuek amal kabaikan. Baguno ka diri surang, tapakai di masyarakat, manfaat salingkuang alam. Untuak apo panjang bajelo hinggo batungkek saluang api, kalau awak kiliran tangan, masak lacuik makan parentah? Kok kunun pulo kuma bamiang, manggata di dalam kampuang, cilako iduik tu namonyo. Salampih nan daripado itu, umua bukan sabateh kubua, iduik bukan salacuik abih. Tapi ado iduik sasudah iduik, panjang nan tidak kaujuangan, nak, itulah iduik di akhirat, kamari tujuan sabananyo. Takalo insan di alam roh, janji lah sudah tapabuek, batimbang muluik dengan Allah, makhluk ka taat ka Khaliknyo. Kito mamacik tali kamba, nak, usah kandua tagang salampih, dunia akhirat satimbangan. Nyampang kok putuih kaduonyo, sinan tahanyuik handam karam. Kini dirintang angan-angan, isuak diseso panyasalan. Di dunia rintang jo ratok, di akhirat gilo jo gagau, kalamlah jalan ka sarugo. Mangana sakah nan bak kian, nak, ayah bapasan bawasiat, rantangkan banang ka langik, hubuangkan diri jo Tuhan. Jalin kulindan nateh bumi, paharek buhua jo manusia, hablum minallah wa hablum minannas. Itulah cancang nan duo sagaragai, kapa nan duo salabuhan, samo di awak kaduonyo.